Kaja nga kun, Duba? E, kaja nga. Mai sa, Duba hpe shawng nnan hku na san yu ga. Ya ndai Mali Nmai Walawng, uma ga de ndai yu zinli hte yi mam ni yawng hpe sha kau ya nga teng ai kun, Duba? Re, teng. Mai sa, dai hku nga yang, ndai yu zinli hte i yi hkan na mam sha n re sha kaga hkai nmai ni hpe sha kau ya ai zawn re ni yawng nga ai kun? Re, yawng ngu na ram sha kau ya ga nga. Mai sa, dai hku nga, yu zinli garai n du yang, ndai jau shawng na i ndai lamik kumla zawn re shawng madun ai lam ni nga ai kun, dai ginra? E, rai nga, ndai yu zinli gaw, ya na ndai kaba na, zinli kaba hku na du wa de shawng loi loi rai na sha ai, yu lut rai na sha ai, dai grai n sha ai, yu ndaram grai n law shi yang byin wa ai gaw ndai kawa ni law law si sum wa, ndai asi si na, pu si si na, sum si wa, ndai hku hpang wa, hku nga, dai kaw na, ndai nam ugan, nam nga dusat sha ai, ndai kawa si hpe i, rai jang ya gaw yu sha ai, yu gaw grau na mayat maya law wa ai masa re hku na, ndai hku kumla wa mu hku rai nga. Mai sa, dai hku nga, ndai anhte buga masha ni kaw na, ndai yu zinli ndai hpe ninghkap ai lam ni nga ai kun? Re, hpan hkum hku na ninghkap ai. Mai sa, ndai yu zinli ni hpe gara ladat ni hte ninghkap ai ngu ma mai tsun dan na gaw. Hpan hkum hku na ninghkap ai, langai gaw, anhte asuya hku na mung, ndai woi awn ninghkap sa wa lam hta ndai si, yu sat si ndai hpe garan jaw na, yu sat si ni hpe garan jaw na ninghkap ai, hkam ai, gap ai, lahpraw hte gap sat ai, kayat sat ai, ndai hpan hkum hku nna ninghkap ai hku rai nga ai. Dai hku nga yang, ndai mare kahtawng gade daram hpe i, mare kahtawng gade na yi mam ni hpe sha jahten kau ya lam ni nga ai kun? Dai tsun ga nga jang, ya anhte Dingdung Ginwang Ginjaw kata ndai September shata laman, ndai Sumpra Bum ginwang kata kaw ginwang daw mali, ninghtawn sanit kaw ndai mare 21, na me, N-gumla, Muklum, na, Njang Yang ginwang kata kaw ginwang daw masum hta ninghtawn sanit hte mare 29, ndai hte kaw hkra ai hku nga yawng rai sa, sa nga jang gaw, anhte Dingdung Ginwang Ginjaw ting nga jang ndai yu e sha jahten kau ai yawng gaw mare 54 ang ai ga rai nga ai. Mai sa, ndai uma ga ting na yu zinli sha jahtum kau ya, ndai yi maram i eka gade ram re kun? Maram eka hku na nga jang, ya lai wa sai September shata na anhte hta la lu ai jahpan hku nga jang, Sumpra Bum ginwang kaw hkai da ai gaw yawng eka 1049 re ai, re yang dai kaw na ya sha jahten kau ai gaw eka 611.3 daram ang ai. N-gumla Muklum kaw gaw, ndai hkai da ai yawng gaw 498 kaw na 309 sha jahten kau nna, Njang Yang ginwang kaw gaw, ndai hkai da ai maram eka gaw 1121 kaw na ya sha jahten kau gaw, 587.3 daram sha kau hku rai nga ai. Yawng gaw, 1507.6 ram ang ai hku rai nga ai, ndai hte sha kau ai hku rai nga ai. Mai sa, dai hku nga yang, ndai nai mam ni yawng sha kau hkrum yang gaw, anhte dai ginra na buga masha ni malu masha yak hkak ai lam ni nga wa na re. Ndai zawn yak hkak ai, malu masha yak hkak ai buga ginra masha ni hpe malu masha gara hku madi shadaw sa wa na ngu lam ni nga ai kun? E, re ai, ya ndai zinli byin hpang wa ai hte anhte Dingdung Ginwang Ginjaw Kawmti kaw na gaw, ndai yu li ninghkap hte ndai hkru kat masing hpe woi awn ai kawmti, ndai langai hpe hpaw shabawn la nna, ndai kaw mung shawa ni hta ra ai mahkra hpe jahkring tsup ya ai, rai na me, maga mi de malu masha n-gu re ni hpe anhte Ginwang Ginjaw Kawmti hku nna myit woi re let mari na shalun ya na, garan ya, ya garan ya taw nga sai. Rai na, dai ni, Wunpawng na Shanglawt Hpung Ginjaw Kawmti kaw na mung, ndai hpe myit ya let budget jahkrat ya, rai na me ya dai ni ndai yu li hkum hkra nga ai, buga mungchying mungshawa yawng hpe e, dai ni mahtuk matawn jaw let karum kahtau nga ai. Rai na maga mi de e, nawku makam masham uhpung shagu kaw na mung ndai kaw e, grai shakut nna, woi awn madi shadaw nga ai hpe e mu lu ai, grai n-gun lu hpa re ai, ngu. Yu li hku hkrum sha nga ai buga masha ni hpe gara madang du hkra madi shadaw na ngu ai masing nga kun? Ya ndai yu li ndai gaw, ya lai wa sai 1977 ning maga de e, byin wa ai hpe yu maram yu sa nga jang e, lai wa sai, hpu shawng hpu ba ni tsun ai hku nga jang, kalang byin ai laning mi 2 ning sha n re i, shi gaw 5 ning ram gaw machyi mat ai hku rai nga. Ndai hpe e, anhte ginwang ginjaw komiti hku nna mung, rai na ma e, ginjaw komiti hku nna mung tatut taw hta e, buga mungchying mungshawa ni hpe e madi shadaw ai lam, rai na ma e, ndai malu masha hte madi shadaw ai lam, dai ni anhte hkyen lajang da ai lam ni nga sai, rai na tatut mung anhte dep hkap ai made rai na mung galaw nga sai, rai na maga mi de e, shanhte a hkrukat masing hpe, masing jahkrat nna ya dai ni hkauna baw ai lam, ndai zawn re ai lam hpe mung anhte galaw wa nga sai i, ndai hku. Sa, dai hku nga, ndai yu li hku na majaw ndai yi mam yawng sum mat ai buga masha ni na matu ndai mam ma malai i bai hkai sha ai masing ni jahkrat da lam nga ai kun? Re, jahkrat da ai, ya ndai gaw anhte yu li sha n-ga na mung anhte hpyen yen ai mung shawa ni mung nga ai hku rai nga. Rai jang gaw, hpyen yen ai ni hte ndai yu li hkrum hkra ai kanu kawa ni yawng hpe e, maga mi hte e, ndai mam ma malai hku nna, ya dai ni na ten hta e, ndai ginjaw hpyen yen lakawn nawn komiti hku nna mung, ndai hkaulan mam hpe hkai chyam nna, mahtuk matawn jaw lu na matu ngu na ndai masing jahkrat na ya tatut anhte hkai, hkai shatut na masing ni galaw sai, yi hkyen taw sai, ya dai gaw ndai Oktoba shata htum maga de gaw hkai hpang na rai sai, rai nga ya Dingdung Ginwang Ginjaw Komiti hku nna mung, ndai hkainu, na she, ndai ga nai i yang yi, ndai rai shapre, chyinghkrang, sau chyinghkrang, ndai zawn re ai ni hpe anhte hkai na hku na masing jahkrat na tatut galaw nga sai, ya ndai Sumpi Yang, Nsi Yang ginra de, ya ndai chyinghkrang yi ni hpe hkyen taw sai, rai na maga mi de, ya anhte ndai ten kadun hkai sha mai ai shara mahkra kaw e, ya tsun ai, hkai mai ni hpe e shatut let e, maga mi hte e, ndai malu masha jahpring ya na matu dai masing ni ya galaw hpang nga sai. Mai sa, dai hku nga, dai ginra gaw anhte malu masha grai yak wa jang gaw i, du wa na 2023 hpaji ladaw hta, laika sharin jawng ni hpe matut hpaw na lam nga kun, nang pat kau na lam ni nga kun, hpaji lam hte seng na ma le tsun ya le. Ndai hpaji lam maga hku na tsun ga nga jang e, ya gade ram yak ai rai timung, lai wa sai 1977 ning hta gaw, ya na madang hku nga jang gaw, grau yak ai ngu hku na wa mu ai, dai ten hta e, yawng jawng ni yawng pat kau ai ngu ai labau kaw gaw n mu lu ai i, shanhte mai byin ai rai na hpaw ma ai, dai ten hta na, woi awn nga ai kanu kawa ni, dai hku woi galaw, dai hte maren mung dai ni, anhte Dingdung Ginwang Ginjaw Komiti hku nna mung n nga, hpaji dap kaw nna mung n nga, dai ni ndai jawng pat na masing gaw n nga ai, lu hpaw hkra, anhte ladat shaw sa wa na re, ngu hku nna mung tsun lu ai. Mai sa, dai hku nga yang, ndai buga ginra masha ni hku na malu masha grai yak hkak wa na, ndai bu htawt ai zawn re, n gaw htawt ai zawn re ni nga wa jang, asuya hku na gara madang mi shachyun da lam nga a kun, du ba hku na tsun dan mai ai rai yang, chyeju hte tsun dan ya le. Ndai bu htawt na daw de seng na gaw, ya shaloi na ten du hkra nga jang gaw, mungchying mungshawa ni gaw, ya ndai bu htawt na ram re ai mayak kaba gaw mi n nga na kun ngu hku na gaw sawn lu ai. Maga mi de anhte aten dep asuya hku nna mung, na ndai shinggyim uhpung uhpawng yawng mung, ndai karum kahtau ai lam hpe lu la wa rai sa nga jang gaw, ndai bu htawt ai lam gaw yawm wa na re. Rai na mung, bu htawt ai lam n byin hkra mung, dai ni anhte ya ten kaw na, anhte ningmu jahpaw ai lam, tinang a ginra kaw e hkai n mai shatut na madaw, grau na ginra kaw e shanu makru na sak hkrung lu ai gaw, grau na manu dan ai lam hpe mung anhte hkrang shapraw woi nga na hku nna, ya dai ni dai hku shachyun taw nga ga ai. Mai sa, ndai hku nga yang, ndai yu li hku hte seng na du ba hku na jahkum tsup tsun yu lam ni nga yang ma, jahkum tsup tsun ya re. Chyeju kaba sai, ya dai ni anhte ndai yu li ndai hku byin pru nga ai gaw, ya dai ni anhte mungkan ting kaw chyam bra na nga ai anhte Wunpawng myu sha ni yawng gaw na ra na sai i, yawng na ra na sai. Rai yang e, ya dai ni anhte maga ginra kaw nga kaba na mungkan panra shara shagu du hkawm nga ai ni hte dai ni, sai daw sai chyen Wunpawng myu sha yawng hpe mung karum madi shadaw la ya myit ngu na karum hpyi mayu lam gaw, ya dai ni anhte Wunpawng na shanglawt asuya hku nna mung dai ni, tangti tangtep ai made shakut nna, ndai yu li tsinyam kaw e woi hkye shalut ai lam hpe galaw nga ai. Nna nawku makam masham shagu hku nna mung woi karum madi shadaw nga ai. Dai hte sha n ngut ai, rai nga ya, dai ni anhte yawng gaw pu gang sin machyi, nsa hku nna, dai ni anhte sai daw sai chyen ni, ndai gaw yakhkak shoi chyum hkrum hkra nga ai anhte mungchying mungshawa, uma ga hpe e hpum sin ai ni hpe e lam magup hku na matut na naw madi shadaw, karum shingtau la marit ngu na yawng hpe e ndai hku mung htet shana lajin mayu ai, yawng hpe chyeju ba sai.